Watuchïcuna wanca limayćhu. ¿Imalla aycallatashi wasi puncuchallanćhu jatun ishpayta ishpacun? ¿Imaćha canman? Cuyucu. ¿Imalla aycallatashi jatun ulucunäta, aśhacunäta wishyaycul wishyaycul pulin? ¿Imaćha canman? Wawya. ¿Imalla aycallatashi mana ćhaquiyu pulin, mana laplayu pälin, mana shimiyu liman? ¿Imaćha canman? Carta. ¿Imalla aycallatashi awsaysiquicha ucuśhchacunäta chalayta manchaliypa munan? ¿Imaćha canman? Mishicha. ¿Imalla aycallatashi tutapa pälin, muyunpa puñun, mana imaypis laplanćhu licanchichu juc pülallatapis? ¿Imaćha canman? Maśhu. ¿Imalla aycallatashi uclunllanta puśhamaptiqui'a maytapis lishämi? ¿Imaćha canman? Yacu. ¿Imalla aycallatashi millwa ipisha caśhpi ćhaqui chacwaśhcha ćhalamun? ¿Imaćha canman? Uwish. ¿Imalla aycallatashi quilusapa wamla puca ächayu? ¿Imaćha canman? Chullu. ¿Imalla aycallatashi juc curcu awquishcha cucachanta ćhäćhayan shiminpis uyu-uyu canancama? ¿Imaćha canman? Cüśha. ¿Imalla aycallatashi champa siqui wa'achicun? ¿Imaćha canman? Siwilla.